A ver, pani kullakar jank'a katuqt'añäni, hermana Aida, jupanakaw purt'anipxi, arxat'añäni. Kamisaki, hermana, arst'asiñäni, jallallakipan wali purt'ata. Nayraqata mä jach'a aruntawi, hermana Carla, ukhamaraki Radio San Gabriel, ukhamaraki Qullasuyu marka, ukhamaraki 20 provincias mä jach'a aruntawi, a nombre de la Federación Departamental. Muy buenas tardes, hermanos y hermanas. Walik, hermana, janicht'añäni, kunam también es importante. Nayraqata, ¿no?, inasa aski llakiskañaw, ¿no?, akürunakaxa ist'asi, ¿no? Masüru, masayp'u kamisatix Corte Electoral, jan wali kamachinaka, jan waljamakiw akax, janiw walïkiti, janiw wali waljamäktan kunatixa, Cortepacha uka, kunas uka encargado uka, kunas aka Tribunal Supremo Tribunal Supremo uka Electoral tawichi saxa, uka sañäni, maynirus, maynirus nanakax uñjir sarapkäti. Jupanak patxarux yaqha utjaskatänax, pero anchhitax nacionalarux, departamentalas ordenkaspa, ukhamaxaraxa, quizá kamisaxarak, ukhamas nanakax uñjasisktan, ¿no? Sap nanakax, jupanakax realmente merecen respeto, sapxirït. Jupanakax razonapï Constitución Política del Estado takichayañ yatichaskarakstux, kullakanakas kamisas takichipawayapxi Constitución Política del Estado, estatutonaks, janiw walïkit uka, hermana, akat qawqharux kunarus purxañäni, entonces janiw justicias kunapas utjañapäkiti, nayra tiemporuw kutjañäni, jiwayasxañäni, khiti ch'amanïchin ukix jakxañäni, ukhama, ukhamjamaruna uñjta, ukhamarakiwa, ¿no? Nanakaxa anchhitax orgánicamente, nanaka anchhita purt'asinipxta, kunatixa, nanakax amuyt'iri jutasi pacto, ¿no? Kunatixa aka sasipxsmaw pasirjatxa, kunatixa aka 20 provincias, uka préstamo utjaxa, ukaxa 300 millones de dólares, sasa, ¿no ve? Entonces, ukxaruxa, uksaxa área rural, uksaxa aljantatjamäxtanay, disimuladamente. Jichhaxa área urbanataki, porque wal jan wal sañ taqinix markasan yurktanti, yurktan, ¿no ve? Pero jani utjtantix, ¿no ve? Aka ciudad markaru mistuntan, aka Chukiyawu markaru kunatix trabajasiri, kuna, janirakiw marka pachpan kunas utjkit, ¿no ve? Entonces, yap lurt'asiri sätan, ukakiraki ukatxa. Anchhita uka ley 1443, 5143, perdón, ukaxa aka prorrogadonakam lurt'ataraki aka, mira, 10 de abril del 2024 apst'apxatänax. Uka autoridades judiciales prorrogadas, ajá, aka ley, ¿no ve? Aka decreto supremo, ¿sí, no? Tiene el objetivo reglamentar la ley del 15 de noviembre de 1887, si, kullaka. Akaxa nayra, aka nayra presidentenaka lurxapachäntan. Ukxatxa aka khitis jaktaywaxa, aka, kunas aka expresidente, kunas aka Carlos Mesa Gisbert, ukay jaktayasas yanarakïtanxa. Entonces, jichhaxa aka jamasatay may aka decreto apst'ixa, anchhitax bajo decreto apnaqañ munxstuxani, entonces, kasuñ munkiti ni diputados ni senadores, inamay akankasiptanay, decretompi kunti munk uk lurxapxam, pero amuykipasipxañäni, hermanos, tíos, familia, ¿no?, boliviana, nos daremos cuenta. Akaxa janiw walïkiti kunatixa, anchhitaxa pallapallanakapampi, nayaw ch'amanït sirjamawa, anchhitax jiwasaqirux wastat killisiñ munstux. Janiw ukaxa walïkaspati kunatixa, anchhita nanakax edadanïxtan. Wawanakasa allchhinakasaw t'aqhisini, allchhinakasan wawanakapaw t'aqhisini. Kuna, kunsasas anchhitax liyt'asiskiri, amuyunïskiris apt'awayañäni jiwas markas. Taqpacha, ¿no?, nueve departamento, janiw departamento de La Paz satak anchhita wararxaptix, porque aka leynakaxa a nivel nacional del Estado Plurinacional de Bolivia, akaxa gacetat apst'ataw, kullaka. Entonces, khitisa sarapxam, ¿no? Nayas inas jila, kunaxan k'arinak parlir jutapxirista, aquí está, mira, la Gaceta dice, ¿no? Akaxa gacetat apst'ataw, jila kullakas, amuyt'asiñäni, ullark'ipt'apxañäni, porque basta, ¿no?, de engaños, de mentiras, anchhitax ancha k'arinakampi jutapxi, akham anchhitax, a ver, kamis jila kullakanak nueve departamentos. Anchitaxa falso, ¿no? Congreso apst'asiskix, imposición. Nayra Repúblicarurakis kutikiptasktanxa. Qhan sasipxsma pasirjanakan, ¿ve? Ukarjamaw disimuladamente hermanonakarux prebendalismo, qullqich pagante, maynero ukaxa. A ver, mä ejemplo. Janit uk amuyt'asipxpachax, hermanonaka, hermanonaka, amuyt'asipxamcha. Disculpe, ¿no? Kunatixa aka hermana Susi, ¿no? Computadoranak churi, umayi, aka papelanak lurt'ayasi respaldo para ratificación. Markax janit amuyasqis, amuyasiwa, inamaya ukanak lurthapiwayi, para nada. Entonces, como provincia Ingavi jan walir uñatatawayxix, porque uka kullakawa q'al jan walir tukuyaway. Jichhaxa anchitaxa 20 provinciatxa, jani khitis warariri utjit. Warariri utjixa, gobiernor algatatarakirakisa. Kamisatisa, hermano presidente, jichhax nayar uñt'istat janich, nayar sirt'askama, janipuni jan wal quedaykamat. Ukhamaxaspatis, jani ukhamañapäkänat, sino nayaxa autoridad katt'asaxa na 20 provinciatatki warart'axsañapana. Kuna proyectonaka uchik, kunanaka, ukanak lurthapiwayax jumax kasuñamawa sas ukham todavía siris, ¿no? Pero jani ukham, hay veces pantasiña utji, hermana Carla, entonces mä qawqhampi, hermana, ya, a ver, ukhamaru parlakipaskakiñäni. Walikiw, hermana Aida, jallallaki pansañäni ukhama, yaqhipacha organizaciones sociales jumat mayt'asipxaraktanampi, ukaw janaskïkarakiti, chiqpachan saqanan ist'awinakas utjawarakin, mayni kullakat ampi. A ver, hermana, kamisakar amt'añäni, sutim amt'añäni. Walikiwa, hermana Carla. Nan sutixaxa Gedrudes, Hermana Gedrudes, kamisaki. Waliki, provincia Pacajit, ¿no? Naya ukhamarak arunta purt'ayirista aka 20 provinciaru, jallalla hermanas, jallalla hermanos. Kullasuy markarus ukhamarak taqpacha, jallalla hermanos. Y niyakiwa aka coyuntura kunjamti qamktan, kunjamati jakäwinsa anchita parlpktan, ¿no? Wali llakiskañawa, ¿no? Aka qhiphuru wawanakatakis, allchhinakatakis, wali llakiskañawa, hermano. Porque aka litio saq'alja, litio laykjamakiw akham q'alana, kunaymani enredasisktan, kunjamtisa mä aru utji, ¿no? Le dividiré y fácil gobernaré. Akhuman kasktan, jan uk dejasnat 20 provincias, amuyt'asipxañäni, ukham p'arxat'as mayt'as nipxirisma, aka papelanaks nanakax arst'añ layku gacetarus purt'apta, kunjamaks jaqi maysakiptaysna, porque wali llakiskaña, jan litio, litioki jay jiwasan anchita riqueza ni jach'a jamwayxasistu, ¿no? Uka litio laykukisay uñxtasiñäni, porque gasas niyakiraki tukstañampiw, sigo ni utjistaspati yaqha presupuesto kawkhat mantaniris, ¿no? Entonces, litio laykusaki jiwasax p'arxtañäni, aka gacetats 15 bolivianokiraki, ¿no? Ukham parlaxt'asini, estudiañäni, porque aka parte niyakiti parte privadonakar jiwasanaka aka producto mä decretomp apnaqaysxan, janiw akch'äkananti, hermanos, na anchita presidente kunjamti acto utjkixa, churkama wasurus niyakiwa, niya kullaka arst'i, ¿no? Ukhamampixa, janiw askïkaniti, ukampiw na arxat'irista, amuyt'asipxañäni 20 provincias, hermanos, estudianakas, estudiatanakas utjaraki, ¿no? P'arxtapxañäni, na ukch'amp arxat'awirista, y ukhamarakiwa nanakaxa como departamental, ch'amacht'asisipkakiwa, hermana, janiw nanakaxa sometipkat, nanakaxa contestariopxaw. Ukch'ampi jallalla 20 provincia. Walik, jallalla hermana Gedrudes, hermana Aida. Chiqasa, kullaka Carla, wali jach'aw parlaña, ¿no? Hay veces tiempo ratukirakisari, pero ukampinsa nanakax jutasipkaktu, mä chikata kullakanakax organizasipkarakiwa, apita mayanchasipxañäni. Jan uñch'kiwip utjpanti. Anchita uka camiseta ninkharasixa, jupan misionapax anchitaxa aka gobiernonxa q'al t'aqxtaña. Uka t'aqxtatatxa, janipis jaykatan pirkxañänitix. Naya sapak, mayni sapak, mayni sapak. Maynir pagantatax, chay mä qawqhani jani puyirkañänit, o bien taqpaña jaqkatatañän, wastat nayra república amtaskikixa ukno, abuelonakasirux, kamisas jupanakax, patronasax, aka markar mantanisax, q'al akch'itar tukuyawayax. Ukar sirviña, kuna ratus janis umas utjpan kuna, quiero agua, sas, kawkhats apaniñani. Un law munta, janis aguacerospaskunas lawax churañ. Wank' munta, kawkhats jikiñam ukch'anay, patrona machaxa. Ukarux sirviña, yapux luraña, ukat chikatax jupataki. Ukham ch'am, jichhaxa ukarupi kutt'añanix. Anchita uka test kunas aka, kunas aka PAR 3, ukarux aptan papelanak. Qhan sasipxsmaxa. Chacha warmis sarsnax uta papel jayt'iri, akxar mayt'itam sasaxa, mayt'istupi. Pero jichha aka surquitonakanïktan uka jisk'a uraqininakatakixa, 10% utana todavía, kullaka. Interés. Jichhaxa uka jach'a hectareanakatakixa, uka ya es para como negocio, ¿no ve? Grandes, ukatakixa 20%, ukhamat utanawa. Uk nanaka jiskt'ir sarapxaraktu, ukhamarux sapxarakituwa, Banco Mundialkama wastat kutikuptawayapxta, ukhatx sapxitu, vayan al Nacional, Nacionalan siwa, jani nanakax kamachapxsmas kullakas, jutapxam, khitinakarusa, proyectonakax jark'aqata, ¿no? Primera ejecutivampixa, ukanak irpanipxam, uk anchita sasipxsma, hermanas, hermanos, ¿no? Khitinakarus jark'aqaptam, ukanak apañani, nanakampi apañani, porque sap nanakax akham sasaw kikt'asip kullakanakas, tiyunakas, tiyanakas khathatipxiwa, ukat, janiw proyecto churxatanitsa arkanaqasipkakta, janiw ukhamäkit, jiwasan qullqisawa, hermanos, kunatixa jiwasxar mayt'atawa, ukaman janiw gobiernos khitis pagkanit, jiwas taqi mayniw pagañani, janiw, este, khitis salvaskanit ukamanx, jichhaxa, man munaskakiw gobiernox, qhan saxa, sapaki markanxa kamsis, janiw qullqix utjxit sarakisa, janiw gasas utjxit. Anchitax kuns jichhaxa, utanakasaru, kuna autonakanïtan ukanak q'al aparsanix, ukax, un de kunasa, uka registro único de derechos reales, sixa, ukaxa khitis internetar mantasa, uta papel, este, imprimiyañ, ya está, registro legalizado, ya está, ukax khitis dueño uñstxan. Ukhamat, ukhamat jan kunani sayt'xañäni, ukat kawk sarañäni, kawkharus jan kunani sarañäni, mun janiw jupanakar aljasiñäni. Ya, ak luram, uk luram, ya, jan utat mistuñ layku, jupanaka patronaxchini, jupanaka dueñoxchini. Ukaru nayra, anchitax amuyunis, leyt'asiskirisas, mäpit amuykipasiñäni, mäpita kutkatañäni, janina nuwasiñäni, ¿no? Sino, anchitaxa, 20 provincia jalkatañäni, proyectonakax phuqhasiñapaw. Kamsisichax, janiru anchita todavía qalltapti. En tal vez junio, julio, anchita janiw qullqi utjpachatix. Porque ukataq paganti, ¿no ve? Anchitas qawqha qullqimpis, uka Congreso inakitis, ¿acaso, este, qullqi utjitis presupuesto para llevar Congreso pa tres días? No hay. Qawqhats uka qullqinaka qawqhatix maythapiski ukanak q'al gastantaskix. Chax ukaxa mä inversión, uka inversionatxa wastat nayaru nombrt'apxitani nayapuni presidente axaxsas. Mayninjamaraki pantjasinix, ukax callin sarnaqaskarakini, ukaxa janiw, hay veces jaqiru sintiqasiñakiti, kunatix anchitaxa, este, aka gobierno q'al pantjasiski, q'ala, jan sasawa, jan kunar purt'asipxani, janiraki jilas kullakas, wawanak laykusas, amuytipisiqañani. Kuntakis ukanakar saskañan, anchitax, este, eleccionatis. Faltaskiw, jupan phuqhäwipax, mandatupax, janir kunat sarxañ munpachax. Ukhama amuyt'aña, hermana Carla, mä yuspagara, ¿no? Aka medio de comunicación, jumax katuqt'aqat nanakaru. Gracias a ustedes. Jallallakïpan. Gracias. Ya, gracias, hermana Aida. Muchas gracias, hermana Gedrudes. Jupanakawa purt'anawayapxaraki, Confederación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa uksa tuqitpacha. Jupanakarusa yuspajart'awaytan, jilanaka, kullakanaka.